Naak Kommuneqarfik Sermersooq innarluutilinnik sullissinermini ajornartorsiuteqannginneraraluartoq innarluutilimmut anaanaasoq kommunimut saaffiginnittaraluarluni ikiorneqartannginnini qatsulluinnarpaa. Meeqqamimi tapersersorteqarnissaanut saaffiginnittaraluarami akineqarneq ajorpoq. Nukissaarullunga, qasullunga, ikiortissameeraluarlunga kisianni pissanaq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, illorsuaq arsarnerit pillugit ilisimatusarfissaq, futsalimilu U17-it GM-ernerat ilaatigut aamma takusaqarfigiumaarpagut, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmik aallarniuteqassaagut. Angut Nuup Kujataani Qeqertarsuatsiaani angummut allamut aallaannittoq Nuummi politiinit ippassaq tigusarineqarpoq. Qeqertarsuatsiaani angut aallaanneqarsimasoq Nuummi politiit ippassaq oktoberip ulluisa aqqarnganni ullukkut nalunaaqutaq marlup missaani nalunaarfigineqarput. Aallaasersortup kinaanera siullermik ilisimaneqarsimanngilaq, kingornali nammineerluni kommunefogedimut imminut nalunaarutigivoq tigusarineqarlunilu. Politiit aallaasersornerup kinguninngua aallaasersorfiusumut apuupput aallaasersortoqarsimaneralu uppernarsillugu. Aallaasersorfigineqartoq inuunerminik ulorianartorsiunngilaq. Angullu aallaasersortoq politiinit paarineqarpoq. Inatsisillu tunngaviusut naapertorlugit ullup ingerlanerani killisiorneqassasoq vicepolitiinspektør Rune Nielsen tusagassiutinut nalunaarummini ualimut taama allappoq. Nuugaatsiami Illorsuarnilu siorna tassaarsuaqarnerani eqqugaasunut taarsiissutissat 50.000 koruuniusut akileraarutigineqannginnissaannik siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisumit Inatsisartunut ippassaq saqqummiunneqarpoq. Nuugaatsiamit Illorsuarniillu inuit katillugit 170 missaaniittut siorna juunip 17-iani 18-ianilu tassaarsuaqarnera peqqutaalluni Uummannamut qimagussorneqarput. Qimagussorneqartuni 170 missaaniittuni inuit pingasut 50.000 koruuninik taarsiivigineqassapput. Nuugaatsiap Illorsuillu avataanni inissiamik nammineq pigisamik pioreersumik pigisaqarnikkut inissiamik imminnut pilersornissamut periarfissalinnut inoqutigiinnut ataatsinut 50.000 koruuninik taarsiissuteqartoqassaaq. Taakkulu akileraarutaannginnissaat aningaasaqarnermut naalakkersuisup ippassaq saqqummiuppaa. Innuttaasut assigiimmik pineqarnissamut tunngavissat malillugit pineqarnissaat aamma aningaasat pitsaanerpaamik atorneqarnissaat kiisalu Nuugaatsiami Illorsuarnilu innuttaasut amerlanerpaat iluaquserneqarnissaat qulakkeerniarlugu Naalakkersuisut inissianik taartissanik agguaanissamut tunngavissanik ersarissunik aalajangersaapput. Tamannalu Siumumit tapersersorneqarpoq. Naalakkersuisut taamatut saqqummiussaqarnerat Siumumit tigulluartutigu akuerineqassasoq inassutigivarput. Aningaasat 50.000 koruunit taarsiissutigineqartussat tigusisussanit iluaqutigineqarluarumaarneri Karl-Kristian Krusep ilanngullugu oqaatigaa. Inuit taakkunani najugaqartut misigissutsikkut annertuumik eqqugaareernermi qaavisigut inuiaqatigiit nalinginnaasumik ingerlaqataaneranni immikkut isigineqalaarsinnaanera taanna inissiminippoq. Tamatsinnut sunniuteqarnikuuvoq kisianni inunnut pineqartunut suli sakkortunerusumik eqquisimanerata malitsigisaanik oqinnerusumik inuiaqatigiinni akuulernissaa. Siunnersuut aningaasaqarnermut naalakkersuisumit saqqummiunneqartoq novembarip aallaqqaataani aappassaaneerneqassaaq, novembarillu aappaani pingajussaaneerneqassalluni. Suliaq Inatsisartunit naammassineqareerpat aningaasat 50.000 koruunit pineqartunut aatsaat tunniunneqassapput. Uani sapaatip akunnerani innarluutillit atugaat pillugit sammisaqarnitsinni Kommuneqarfik Sermersooq innarluutilinnut sullissinerminnik ajornartorsiuteqaratik oqaaseqareerput. Taamaattorli innarluutillip Masaana Langep arfinilinnik ukiullip tapersersorteqarnissaanut tunngatillugu kommunip ikiuiniarnera ilungersunangaarmat anaanaasup tunniutiinnarfigeqajaavaa. Pisariaqartitsigaluarlunimi ukioq ataaseq affarlu tapersersorteqanngilaq. Masaana Lange arfinilinnik ukioqartoq hypermobiliuvoq, tassa avatiisa nukii qasungallutik. Innarluuteqarnini pissutigalugu pingasunik ukiulittut inerisimavoq. Taamaammallu tapersersorteqartuartariaqarpoq. Mikinerugallarami nerinialernermini ikiorteqartarpoq. Taamaassaaq nammineq nerisarpoq. Suli imaat. Tapersersortaata ikiortariaqartarpaa atisalersornissaanut, atisaajarnissaanut, WC-mukassappat ilitsersuullugu immaqaluunniit ikiortariaappat ikiorlugu. Masaanap ulluinnarni tapersersorteqarnissaminik pisariaqartitsinera pillugu Masaanap arnaa Magdalena A. Lange kommunimut ulloq manna tikillugu saaffiginnittuaraluarpoq. Saaffiginnittuaraluarneq iluatsiffiungaarneq ajormat ilungersunarsivoq. Kommunimit sullissirusussuseq kiisalu suliamik ataqatigiissaarineq Magdalena A. Langep takujuminaatippaa. Masaanami mikimmat ilaqutariit Danmarkimiinnerminni oqartussanit saaffigineqarput ikiortariaanersut. Ilaqutariit Nuummut 2015-imi nuunnerminni ikiorsiiniarneq killormorluinnaq misigisaqarfigaat. Nammineerluni tamaasa attavigisariaqartarput, afdeling alla meeqqeriviuppat kommunip iluaniippalluunniit, qanoq. Angajoqqaat nammineq ataqatigiissaariniarsarisariaqarpoq nukinnik atuilluni. Magdalena A. Lange Kommuneqarfik Sermersuumut aggustimi allagaqarpoq. Tassani ilaatigut allappoq issuaaneq: Ilaanni atugassarititaasut akueriinnarlugit misilittarpara. Kisianni ernitta meeqqerivinni qanoq atugaqartitaanera isigileraangakku sorsukkusunnera takkuttarpoq. Nukinnillu atuineq ilaqutariinnut nungullartitsivoq. Masaanap tapersersorteqalernissaa maanna ukioq ataaseq affarlu utaqqivaat. Masaana atuartussanngoraluartoq angajoqqaavisa tulluartinnginnamikku meeqqerivimmiitikkusuppaat. Anaanaasorlu ilungersoraluaqaluni nukissaasuavoq saaffissaaruttarnerlu misigisarlugu. Nukissaarullunga, qasullunga, ikiortissameeraluarlunga kisianni pissanaq. Øve og snakke, hvor der er flere mennesker. Magdalena A. Langep kommunimut saaffiginnissutaa suli akineqarani ulloq manna tikillugu tassa qaammatip aappilerpaa. Maannali suliaq Masaanamut tunngasoq misissornialerlugu Kommuneqarfik Sermersooq KNR-imut ilisimatitsivoq. Nunatta nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisui qaammatini 19-ini kingullerni taarseraapput. Naalakkersuisummi assigiinngitsut tallimat issiavik taanna piffissami kingullermi issiaffigaat. Pisussaaffiliisarpoq taanna, Vittus Qujaukitsoq. Pingaartillugu aamma nunap sinilerisagut. Suka K. Frederiksen. Tassa taama saqqummiussaqartoqarnerani tunngatillugu Karl Kristian Kruse. Taamaammallu suliatsinnik. Vivian Motzfeldtilu nunanut allanut tunngasunut naalakkersuisuupput, Ane Lone Baggerilu naalakkersuisoqarfimmi tassani maanna issialluni. Naalakkersuisut ukiut marluunngitsulluunniit ingerlaneranni taarseraannerujussuat nunatta nunanik allanik suleqateqarniarneranut ajoqutaasinnaasoq politikki pillugu Ilisimatusarfimmi lektori Maria Ackrén oqarpoq. Kalaallit pisuni assigiinngitsuni qanoq iliuuseqarniarnersut nalornissutigineqalersinnaavoq, tamannalu ajoraluarpoq. Pingaartumik nunanik allanik suleqateqarnermi allanngujaatsuunissaq pisariaqartinneqarpoq. Nunat allat taamaalillutik nunatta sunik pingaartitsisuunera ilisimaniassammassuk, Maria Ackrén oqarpoq. Ikiaroornartoq 194,7 grammi, cigarettit kartonit 16-it, imigassallu 7,7 literit ilaatigut tassaapput maani Kangerlussuarmi mittarfimmi ilanngaaserisut sapaatip akunnera 37-mi arsaarinnissutigisaat. Naalakkersuisut nittartakkaminni taama nalunaaruteqarput. Akileraartarnermut aqutsisoqarfimmi ilanngaaserisut Kangerlussuarmi tikittut aallalersullu nassataat tamakkerlugit nassiussallu immikkut ittumik misissuiffigaat. Ilaasut arlaqartut scannerneqarput, ataasiakkaallu anngiortumik eqqusseriarsimasutut politiinut misissugassanngorlugit tunniunneqarlutik. Taakku saniatigut aningaasanik tigummiaqartut aamma sulisinnaanermut najugaqarsinnaanermullu akuersissutinik peqanngitsut misissuiffigilluarneqarsimasut aamma allaaserineqarpoq. Akiliisitsissutigineqartut katillugit 19.222 koruuniupput. Illorsuaq una tununniittoq arsarnerit pillugit ilisimatusarfiutigaluni takutitsiviusussaq Ilulissani pilersinneqartussanngorpoq. Tamanna Avannaata Kommuniata aamma Danmarks Teknologiske Instituttip isumaqatigiissutigeqqammerpaat. Iseraanni una illorsuaq qeqqaniissooq arsarnerit qanoq pissusilersorneri aamma takuneqarsinnaassallutik. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen nuannaarpoq, nuannaarutissaqarluarpormi. Illorsuarmi arsarnerit pillugit ilisimatusartunit aamma arsarnernik takunnikkusuttunit paasisaqarusuttunillu orninneqarsinnaasoq Ilulissani sananeqartussanngorpoq. Tassa uani sapaatip-akunnera kingulleq, uani sapaatip-akunnerani Danmarks Tekniske Universitet isumaqatigiissutigaarput taanna piviusunngortinneqassasoq. Illorsuaq inunnit 140-nit ataatsikkut isersimaffigineqarsinnaassaaq. Ilisimatusarnikkut arsarnernut tunngatillugu ilisimatusarfittut atorneqassooq. Taavalu aamma saniatigut takusaasoqarsinnaalluni iserluni arsarnerit qanoq ittuunerinik, qanoq pinngortarnerinik, aamma immikkuullarissumik arsarnerit qanoq nipeqarnersut aamma tassani tusaaneqarsinnaassapput. Illorsuup sananeqarnissaanut Avannaata Kommunia nunagissaanermut kisimi aningaasartuuteqassaaq. Paasitinneqarpugut aningaasaateqarfiit fondit arfineq-marluk oqaloqatigineqareersimasut taakkualu soqutigigaat peqataanissartik, kisianni inissiivinneqarnikuunngilaq sorliit fondit ilaaniarnersut. Avannaata Kommuniata aamma Danmarks Teknologiske Instituttip arsarnerit pillugit Ilulissani illorsuassap sananeqarnissaanut isumaqatigiissut novembarip qulingata missaani inaarutaasumik atsioqatigiillutik isumaqatigiissutigissavaat. Illorsuarli qanorpiaq akeqassanersoq suli ilisimaneqanngilaq. Ugandami Mount Elgonimi nunap sisoornerata kingorna inuit ikinnerpaamik 34 ajunaarput. Nunap sisoornerani nunaqarfeeqqat pingasut eqqorneqarput inuppassuillu angerlarsimaffeerullutik. Maanna nunap sisoorfiusup eqqaa marallummik kuuppoq, ikiuiniallu angerlarsimaffeeruttut ikiorniarlugit ulapipput. Ugandami nuna aatsaat sisuulinngilaq, nunami ilaani Bududami 2010-mi assingusumik pisoqarpoq. Taamani inuit 100 tungaannoortut ajunaarput. Spaniami inuiattut ullorsiorput. Nalliuttorsiornermut atatillugu kunngikkormiut peqataapput, sakkutuummi ingerlaaqatigiinneranni kunngi Felipe nulialu dronning Letizia peqataagamik. Sakkutuut ingerlaaqatigiinneranni kunngikkormiut immikkut qaaqqusaapput, naallu siallerlunilu silanillikujukkaluartoq persuarsiorneq peqataaffigineqarluarpoq. Tuluit Nunaanni kunngikkormiunik katittorsiortunnguupput. Prinsesse Eugeniemi pissianilu Jack ullumi katipput. Kunngikkormiunik nuannarinnittut oqaluffiup katiffiusup silataanut katerngaallu ingerlaarfissaannut katersuussimapput. Congratulations! Kunngikkormiulerituullumi ilaat puigunaatsorsisimavoq. I jumped up and got my tablet out and ready to take pictures. Saneqqutilermata prinsesse Eugenie oqarfigaara: Asavatsigit katinnissinni ulloq atorluarisiuk, akivorlu qujanaq. Qiviarluaqqinnaarlunga oqarfigaanga. Taavalu timersornermit naggasiuteqassaagut. Nunarput tamakkerlugu nukappissat aamma U17-imik taaneqartartut illup iluani arsaallutik sapaatip akunnerani uani Aasianni pissartanngorniupput. Futsalimik unammersuarnermit takusaqalaariarta. Uani sapaatip akunnerani Aasiammiut futsalertunik soqutigisallit isiginnaariarsimasut aliikkusersorneqalaavissorput. Tassami nukappissat U17-imik taaneqartartut nuna tamakkerlugu Aasianni pissartanngorniupput. Ajugaasut tassaapput Nuummiut B-67-imi arsartartut. Uani unammereersimatsiarnerani ajugaanerminni qanoq misigisimanersut aperisagut. Nuannertorujussuuvoq misigisaq, holditut ingerlaat. Qanoq sungiusarnikuuisi tassami? Holditut. Holditut. Qanoq tassa paasisariaqarami? Ikioqatigiillu træning tamaasa takkunniarsarisarluta træneqatigiillu. Annialaraluaraangatta suli træningimut takkuttarluta. B-67 arsarluarnerat ajugaanermik kinguneqartoq ukiuni arlalinni ilinniittut sungiusaqatigiittuartarsimanermik peqquteqartoq arsartut nassuiaatigaat. Uanga Niklasilu ukiut qulingiluat. Sivisulaartumik holdeqatiginikuuvoq, ilai nutaajuvoq. Uanga aatsaat aallartippara. Nukappissallumi ukiukillutilli arsartalersimapput. Sisamat missaani. Sisamat ukioqarluni. Sisamat missaani. Takkamias holdimi tassaniinnaavissuaq. Naa. Siullermik GSS-imiikkatta taava nuunnikuuvugut 2015-imi B-67-imut. B-67 arfineq-marloraarlutik I-69 marloraartut ajugaangaatsiarnertik qanormita tiguaat? Holditut ingerlagaanni suut tamaasa anguneqarsinnaavoq. Nuannertorujussuuvoq, måleqattaartut. Okay. Torrak, pilluaritsi. Qujanaq. Inuusuttuaqqat angutit illup iluani ukioq manna futsalimik unammersuarnerat ulluni pingasuni ingerlanneqartoq ilinniaanillu arfineq-pingasunit peqataaffigineqartoq T-41-mit aaqqissuunneqarpoq. Taakkulu naammagisimaarinnipput. Malunnarpoq inuusuttut sungiusarluarsimasut holditut. Taavalu timersortartorpalaartumik arsarput nuannertorujummillu takutitsillutik. Neriuppunga aamma Aasiammiut meerartaasa nuannaartoralugit arsartalissasut tapersersornaqaat. Nukappissat futsalimik unammersuarneranni treenngorput Nagdlunguaq-48, Ilulissat toonngorlutik I-69 aamma Ilulissaneersut. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi saqqummiussinnaasagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, unnussiorluarisilu.